Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei. Ko e tau hatakiaga he faahi malolō tino ke mailoga he tau tagata e tau gagao ne kua ha ha i ai ke he atu Pasifika ke he magaaho nei. Ko e matagahua ke vevehe e tau otaota, mo e fakaohooho ai foki e tau puhala ke talaga e tau koloa fakatalumelie kelekele, ke tukutuku hifo e tau veve ne ha ha ke he motu. Kua fakakite e tau manatu nākai fiafia he matakau lakapī he motu ha kua nākai tokologa e tau matakau ke pelē he tau feua toko 15 he tau nei. Matalahi ai e maaga ko Tuapa Uhomotu, ha kua fakahoko ha lautolu a aho fakatātā ke he aho Faiumu kua mole atu. Kua fakatumau e faahi malolō tino ke hataki atu ke he tau tagata ke mailoga e tau gagao ne kua ha ha ke he atu Pasifika ke he magaaho nei. Ko e falu tau hokotaki ne kua moua mai ke lata mo e tau kumikumiaga ke he tau gagao kehekehe he atu Pasifika, putoia ai foki a Niu Silani mo Ausetalia, kitia e tau gagao tuga e dengue fever, chikungunya, tau gagao hihī, ko e flu, mo e falu foki. Ko e tau ke lima aki a nei he taute e fakaholoaga nei ne kamata he matakau faahi malolō tino he lalolagi ko e WHO ke kumikumi mo e taute falu a tau fakatokatokaaga ke puipui ai e tau faga gagao kehekehe ne fai lauia e tau tagata ke he atu Pasifika. Putoia katoa e atu Pasifika he tau gagao nei mai he atu Solomona, ke he atu luga, ke he faahi uta, hohoko atu ke he loto uho he Pasifika, ko Toga, Samoa Lalo, mo Amelika Samoa. Talahau mai e hukui he faahi Public Health ko Griselda Mokoia, ko e tau puipuiaga he faahi gahua malolō tino ne fakafekau a ia ki ai, kua laulahi ni ke he tau tagata o fenoga ki fafo mai Niue. Mo e tau hatakiaga ke muitua ai ke he tau puhala puipui e tau malolō tino, mo e fakailoa fakamafiti atu ke he faahi gahua, kaeke kua logona, kua fai kehe e logonaaga ke he tau malolō tino. Kua fai fakatokaaga foki ke lalafi ki luga ke lata mo lautolu e tau tagata o fenoga ka liliu mai ki Niue, ko ia e tagata ka fakapuke ai po ke fakamooli e tau talahauaga ke he haana fenoga, to fakahala a ia ke he tau tupe ko e 50 tālā. Ko e taha nei he tau puhala he mailoga he tau tagata ke fakamooli ha lautolu a tau fakapuke he tau hataki, ke puipui e tau malolō tino mo e puipui e motu ke ua moua e tau gagao kelea mai fafo. Ko e tau kumikumiaga nei to matutaki ni ke he tau faahi tapu takitaha mai mo e falu a tau hokotaki mai he matapatu ofisa, ko e Secretariat of the Pacific Community, ke mailoga e tau mouaaga, mo e tau puhala ke puipui e uta fanoaga he tau gagao nei. Mailoga ai foki ke he tau kumikumiaga, kua tūtū mitaki a Niue ke he falu a gagao kehekehe. Pehē nei ha ko e motu tū tokotaha, ka e ha i ai falu ni a mena ne kua nākai mitaki, tuga e uka ke moua mafiti mai e tau lagomatai ke he falu a tau vai ke tului aki e tau gagao, po ke fakatali ke he taha puhala vakalele ka manako ai ke tā atu ai e taha tagata gagao ki Niu Silani ke moua e taha lagomatai mafiti. Kua kamata e taha fakaakoaga ke he faahi tapu nei ke lata mo e veveheaga he tau otaota mo e tāvili he tau koloa fakatalumelie kelekele. Ko e matagahua nei, ne kua fakamatapatu ai he matakau SPREP mo e POETCom, ha ko e manako ke tukutuku hifo e tau veve mo e tau koloa ne kua fakatoka e tau mao kona ke he pulagi tuga e tau POPs. Kua kau fakalataha e faahi takatakai motu, fakalataha mo e matakau fakatete moko he motu ke lali ke fakagahua e tau fakaholoaga mo e kua fifili ai ke tokoono e maaga ka gahua ki ai. Ko e tau maaga ia ko Liku, Hakupu, Vaiea, Avatele, Tamakautoga mo Alofi. Ne kua lali fakalahi e fakaholoaga nei ke gahua fakalataha mo e tau fono takitaki maaga mo e tau tagata ke he tau maaga ia, ke hikihiki e tau puhala ke uta kehe aki e tau otaota mo e tau veve. Lali e matagahua nei ke fakatātā, po ke gahua mo e tau maaga, ke lali ke vevehe e tau veve he tau kaina. Mo e kaeke ka ha ka taute pihia, tote veve ka tā atu ke he tau luo veve he magaaho nei. Ha ko e magaaho nei, kitia e tautolu ha, uta oti e tau veve ha tautolu ke he tau luo veve ne ua, i Vaiea mo Makato. Ha ko e lali he magaaho nei, ke fakavevehe, age fakaako e tau kaina takitaha, ke vevehe e tau veve tuga i Niu Silani ha kitia e tautolu, tuku kehe e tau plastic, tuku kehe e tau lau pepa, tau mena pihia, ka e toka ni ka ha mo e falu a veve ne maeke ke popo, ke tā atu ke he luo veve, ka e ha ha i ai foki taha fakaakoaga foki, ne kua lafi ki luga foki he magaaho nei, ke gahua ai mo e matakau he SPC, mo e matakau he NIOFA nei, ke lali ke fakaaoga e tau veve popo ia, ke taute ke he tau compost, he tau kaina takitaha. Ko e heigoa ne puhala ka ha he tau maaga ne manako ke taute, taute auloa he taha e maaga, po ke igatia ne tagata ka ha mo e taute haana tuga he tau magaaho kua mole. Ko e mena uta ni ka ha ke he lahi he numela lagomatai. Manako a mautolu ke putoia oti e tau maaga he tau tula motu. Ka kua fita foki a mautolu he magaaho nei he lali ke gahua, ke moua falu a tupe lagomatai ke putoia a lautolu ki loto. Ko e magaaho nei ko e tau maaga ni i Alofi, ha ke hoko ki Liku ni kua manako a mautolu ke gahua. Mo e ka ko e magaaho ka fakaako ai ka ha liga putoia oti e tau maaga ne toe ke he fakaholoaga. Ha ko e magaaho nei, ha ha i ai foki taha fakaholoaga a mautolu mo e matakau he AusAID, ke talaga ai taha fale pauaki, ke uta ki ai e tau veve ka vevehe mai he tau kaina. Ha ko e kitia e mautolu fakamua, lahi ti ka ha ke fakaako. Ka e hoko mo fakahiku, ko e lau oti ni he tagata lau veve, tau veve ke uta kehe. Ti ko e magaaho nei hane gahua ka ha, ko e ai loa ko e tau ka hau ka ha, kamata e matagahua ia ke talaga e fale ia. Ti maeke mo e tau veve ke uta ki ai. Ka e ha ha i ai foki e onoonoaga he matagahua nei, ke kamata ka ai leo. Ti liga onoono a mautolu ha ke fēfē ke fai container ke lagomatai ke gahua ka e kamata e magaaho nei ka pē kamata mo e tau maaga ne kua fita e fifili. Mo e amanaki ni ka ha ke liu moua mai falu a tupe lagomatai, ke putoia foki falu a maaga. Ka e ataina ka ha ka manako e falu a matua, po ke falu a tagata ke o mai ke onoono ke he falu a puhala foou ne Ai foou foki ni ka ha ko e tau mena kua fita e taute he tau tau fakamua, tuga e composting ia mo e lali ke tuku fakakehekehe e tau veve. Ko e lali ni he magaaho nei ka ha ke putoia oti e tau kaina oti he motu. Ko e taha puhala ne kua onoono atu ki ai, ko e fakaaogaaga falu a tau veve ke tāvili, ke moua e tau koloa compost. Ka e aua neke tugitugi fakahanoa, onoono foki ke he uta keheaga he tau palasitiki. Ko e falu a tau fakatutalaaga foki mo e tau matakau, mua atu ki a lautolu ne kua lau e tau veve he motu, ke kumi puhala ke gahuahua mitaki, kaeke kua vevehe ai he tau tagata e tau faga veve kehekehe ke he ha lautolu a tau loto kaina. Ke fai puhala e matakau nei ke taute aki, ka e nākai uta mo e liu fiofio atu foki. To moua mai he tau fakaholoaga nei e tau fakaakoaga ne kua maeke ke moua mai, kaeke kua gahua mitaki, to maeke foki ke fakagahua ai ke he motu katoa. Ko e tau fakaakoaga he faahi tapu nei, to fakahoko ai ke fā e aho, fakaoti ai ke he aho Tuloto. Ne kamata e tau feua lakapī taki 15 he motu ke he aho Faiumu kua mole atu mo e tokoua ni e matakau ne kua fakamau hifo ke lata mo e tau nei. Talahau ai he tohi kupu lahi he matakau lakapī he motu ko e NRU, ko Norman Mitimeti, ko e ua ni e matakau ne pele ti ko e amaamanaki ke muitua ni ke he tau fakaholoaga tuga he pele ke he tau pele takitokofitu, ne kua pele ai ke he tolu e faahi tapu. Fehokaki e tau malolō he tau matakau ha Alofi mo Hakupu, mo e 5 e ola he matakau ha Hakupu, 15 e ola he matakau ha Alofi, kautū ai a Alofi ke he feua fakapā. Talahau e lautolu ne hoko atu ai ke he tau feua nei, ko e tatai ni e tau puhala pele he tau matakau ne ua, ka e amaamanaki fai malikiti ki luga e tau puhala pele he tau fānau, kaeke kua mahani he pele auloa. To liu ke pele ke he aho Falaile he faahi tapu nei, mo e ko e pele ke tolu aki ke he faahi tapu ka hau. Hane fai kumikumi agaia ke he magaaho nei ke kitia, to maeke nākai ke fakahoko e tau feua ke he fonua aoga i Tuatea, ha kua fai lavelave ke he aho fakatātā ha Alofi Tokelau ka fakahoko ai ki Paliati. Kitia liga to mitaki e fakaholoaga nei ke laga tolu e pele, to kitia ko hai ka kautū, ke lata mo e tau feua he tau nei, ka e ha ha i ai e tau manatu, kua nākai fiafia ha kua nākai tokologa lahi e tau matakau ne fakamau ke fetoko ai ke he tau feua he tau nei. Ko e aho Faiumu kua mole atu kua malumalu e pogipogi ke lata mo e kamataaga he fakaholoaga fakafiafia he maaga ko Tuapa Uhomotu, mo e ha lautolu a aho fakatātā. Hohoko atu tuai e tau tagata ke fakatokatoka e tau fua he fonua. Mo e kitia e tau malolō ha lautolu ne kua tātānaki ai ha lautolu tau palau ke he magahala nei, ka ti ni kua nākai lahi hake e uha. Ko e fakaholoaga he fono takitaki maaga, kua tuku atu ke fakakite manatu mai e tau hukui, mai he tau matakau kehekehe he maaga. Lahi e momoko he tau tagata ke he ha lautolu a matua akoako ne kua okioki fakalutukia ia ke he tau mahina kūkū kua mole ki tua. Kua fai magaaho ne kua tutū fakalogo tuki ai, ke fakamanatu ai a ia, mo e kua maeke foki ke fakamatalahi, mo e fakamavehe ai, mo e fakaaue foki ke he haana tokoua mo e magafaoa, ne kua lahi ha lautolu a tau gahua malolō. Ko e tau nei ne kua fifili ai he tau fuata he maaga, ke tui ai a lautolu e lanu ago, ke fakamailoga ke he ha lautolu a aoga tuai ko Matalave. Ko e tau fakafiafia koli ne hafagi ai mo e falala Miss Niue Aotearoa, ko Elaine Karena, mo e haana tau manatu fakafeleveia. Ko e afine nei, kua hau haana matua fifine he maaga ko Namukulu, mo e ko e haana matua taane hau he motu ko Lalotoga, ke he Atu Luga. Ko e tau fakafiafia koli he tau fuata nākai loga lahi, ke fakatatai atu ai ke he tau tau kua mole ki tua. Ne matutaki atu ai foki ke he falu a tau feua tā tika he tau tagata taane, mo e kitia kua mua atu e malolō mo e makaka he tama fuata ko Lui Mokalei, kautū a ia ke he tau nei. Ti matutaki atu foki ke he tau feua olo fua niu he tau fifine, lahi e fulufuluola he onoono atu ki ai mo e tokologa a lautolu ne kua hoko atu, pihia foki ni mo e tau fenoga ne kua o mai ke kau fakalataha. Fakaoti ai mo e mafola e tau gahua ha Tuapa Uhomotu, Fale Pipi he Mafola, ke lata mo e ha lautolu a fakatātā he tau nei. Fakaoti mai hanei e tau fakaholoaga mo e tau vala tala tutupu ke lata mo e afiafi nei, amanaki ke feleveia ke he afiafi aho Tuloto, mo e tau fakaholoaga he faahi takatakai motu ke he pogipogi a pogi, amanaki a lautolu fakamanatu e aho he lalolagi ke lata mo e ozone, po ke ie puipui he lalolagi. Kia nonofo ā, monuina e pō, to liliu ke feleveia.